An tini on bèl ti pòtabo, é lapòt a pòt-la pa fèmé a klé. É chak bo lib dè alé bo moun kè i vé, mé anki séla ki byen vé kè yo bo'y. Ti pòtabo an mwen la èspésyal, i ka santi sa, i ka santi si ou pou bon anvi kè yo bo'w. Alòs, an ka kwè kè zòt tout anvi, san kwa zòt ké rèsté san bo. Bon, si sé sa ki fèt, tini on solisyon pou zòt. Mwen ka di zòt on bèl bonjou ouben on bèl bonswa. Sèlman, Jean-Pierre, adan pawòl-la, ou ka santi ou anfòm menm, ou anfòm menm pou lanné-lasa. Nou jòdi lendi 2 janvyé 2023. Nou ka vwè on lèson, tit a'y sé Tout biten sé ta Bondyé. Tout biten sé ta Bondyé. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou, gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. 1 Jan 3, vèsé 1, vèsyon Louis Segond la. Nou ka priyé Papa. Papa, ou kay aprann nou onlo biten aprézan. Ou kay fè nou sav kè tout biten sé ta'w. É wi, nou pa tini ayen ki tan nou. Nou pa menm tan nou menm. Sé sa pawòl a'w ka di, sa ka fè an sonjé sa. Kè sa toujou rèsté an lèspri an nou, é kè pou sa ki poko konprann, kè yo aprann a konprann vérité-lasa, paskè sa enpòtan. Sa enpòtan paskè lè nou sav a pa tan nou, sé ta on dòt moun, donk, adan ka-la, sé ta Bondyé, donk, ou ni entérè pran prékosyon èvè tou sa ki ta'y. Mèsi anpil dè palé ankò ban nou adan lèson-lasa, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. É pou komansé, nou ké li Psòm 50, vèsé 10 jis vèsé 12 la. Nou ké toujou adan Psòm, mé fwa-lasa sé ké Psòm 24, vèsé 1. É apré sa, nou ké ataké 1 Kwonik 29, vèsé 13 a 14. Pou fin épi Ajé 2, vèsé 8. É zò ja konnèt, nou pa ka jis li pou li konsa. Tini on réflèksyon apré sa, tini on entèwogasyon, tini on kèsyon. É prèmyé kèsyon-la, sé déja, ki mésaj kè nou ka vwè la? Ki mésaj ki tini la? É kon sé an vérité, ka vérité-lasa, sa vé di pou nou? É ki mannyè sa dwètèt chanjé mannyè-la kè nou maré a tou sa kè nou tini? Mannyè-la kè nou ka tyenn a tou sa kè nou tini? Sòm 50 la, vèsé 10 jis vèsé 12 la ka di'w, paskè tout sé zannimo adan sé bwa-la, yo sé tan mwen. Tout sé bèt-la a sé montangn-la pa milyé. An konnèt tout sé zozyo a sé montangn-la. Tout sé zannimo sovaj-la sé tan mwen. Si an té fen, an pa té ké di'w sa. Paskè latè-la sé tan mwen. Épi tou sa kè i tini adan'y. Psòm 24 la, vèsé 1 la. Sé a Létènèl kè tout latè-la sé, èvè tou sa kè i tini. Latè-la épi tou sé moun-la ki ka rèsté si'y. 1 Kwonik 29, vèsé 13 é 14 ka di nou, aprézan, Bondyé an nou, nou ka voyé louwanj ba'w, é nou ka fè lonè monté pou non a'w ki mérité glwa'w. É sé vré, ki moun an sé? É ki moun ki sé pèp an mwen, pou kè nou ka ba'w sa nou ka ba'w la épi kè? Wi, tout biten sé dè vou kè i sòti. É nou ka risivwè dè men a'w sa kè nou ka ba'w. Ajé 2, vèsé 8 ka di nou, lajan-la, sé tan mwen. Lò-la, sé tan mwen. Sé sa kè Létènèl ka déklaré, Mèt a linivè-la. Prèmyé liv a sé Kwonik-la, lè ou pran dèpi chapit 17 la, sa nou ka vwè maké sé lanvi-la kè wa David la té tini dè fè on kaz pou Bondyé. I palé dè lanvi-lasa kè i té tini la épi pwofèt Natan la, ki réponn li, fè tou sa kè ou tini adan kè a'w, paskè Bondyé èvè'w. 1 Kwonik 17, vèsé 2. Mé lannuit-lasa, pawòl a Bondyé désann pou Natan, é i mandé'y dè di wa-la kè, difèt kè i touvé kè i sé on nonm ki fè lagè, a pa li ki ké fè kaz-la pou Bondyé. Olyé kè sé i ki fè'y, sé ké gason a'y ki ké fè'y. David mandé si i té pé, ne serait-ce que, fè désen a sé plan-la é préparé sé matéryo-la pou konstriksyon-la. Lè ou vwè kè David trapé pèmisyon-la, i pasé rèstan a lavi a'y ka ranmasé on gran kantité a wòch tayé, a sèd é a fè, a lò, a lajan é a létan san mizi. Lè ou vwè tout sé matéryo a konstriksyon-la té paré é sanblé pou chantyé-la, David sanblé tout séla ki té ka mennen la an Izrayèl pou on sérémoni a lwanj é aksyon dè gras. Wè, yo rimèsyé Bondyé pou sa. Adan 1 Kwonik 29, vèsé 13 é 14, dapré lapriyè-la ki fèt an piblik a wa David la, kilès-la ki vré sous-la a tout sé matéryo a konstriksyon-la, kè li é pèp a'y té pasé tan a yo é dépansé lajan-la pou préparé'y? Sa vré, an réyalité, sa yo té vé di, nou pa ni pon mérit a pran pou nou parapòt a tout sé matéryo èspésyal-la, é sa pou on rézon ki senp, paskè nou ka rann vou sa kè nou risivwè dè vou. Kè nou rich oben kè nou maléré, mé pi plis pou sé rich-la, i fo kè nou tout nou sav kè, kòm sé Bondyé ki kréyé tout biten o komansman, zòt pé vwè sa dan Jénèz 1 vèsé 1, menm Jan 1 vèsé 3, Sòm 33 vèsé 6 a 9. Dayè, annou vwè sa on fwa. Jénèz 1 vèsé 1: O komansman, Bondyé kréyé syèl-la é latè-la. Jan 1 vèsé 3: Tout biten fèt pa li. Pa tini ayen ki fèt kè a pa li ki fè'y. Sòm 33, vèsé 6 la é vèsé 9 la. Pawòl a Létènèl fè kè syèl-la ègzisté. É tout lawmé a'y, sé pa souf-la ki sòti dè bouch a'y. Vèsé 9 la. Padavwa i ka palé é biten-la ka rivé. I ka bay lòd é i ka ègzisté. É wi, an té ka di fraz-lasa, sila ki kréyé tout biten o komansman, sé i ki vré mèt-la an tout légalité dè tou sa ki ka ègzisté. É fo mèt adan'y tou sa kè nou tini. Kèlkanswa a ki pwen nou ka travay rèd, kè nou rapid é kè nou onèt pou sa, kèlkanswa tou sa, a pa tan nou. San Bondyé é san gras a Bondyé, nou pa té ké tini ayen, nou pa té ké ayen nonplis. Anfèt, nou pa té ké menm ka ègzisté. Kifè kè nou dwètèt toujou viv ka pran konsyans kè, an final di kont, tout biten sé ta Bondyé. É lè nou ka louwé'y é nou ka rèmèsyé'y pou bonté a'y pou nou, nou pé gadé adan kè an nou vérité-lasa ki enpòtan menm. Ki moun an sé? É ki moun ki sé pèp an mwen? Pou kè nou ka ba'w sa nou ka ba'w la épi kè. 1 Kwonik 29, vèsé 14, kè nou ja li tibwen pi ho la. Alòs, aki sé bèl prensip-lasa kè nou ka twouvé adan sé pawòl-lasa? É ki mannyè sa ka voyé nou a vré pòz-la kè nou té dwèt tini la pou Bondyé é pou sa kè nou tini? É wi, sé si bèl kèsyon-lasa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Nou pa ka chanjé ayen, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. An fransé, nou té di kè ou mèt lé pwen si lé i. I sé kréyatè, i sé mèt a tout biten. I fè syèl, i fè latè-la, i fè sé zétwal-la, i fè zannimo ki an syèl, zannimo ki si latè, zannimo ki an lanmè. I fè lè-la, i fè solèy-la, i fè lalin-la. Tou sa kè ou ka vwè, kon tou sa kè ou pa ka vwè, sé i ki kréyé tou sa, i fè tou sa. É i fè nou kréyati. I tini tou sa. É tou sa kè nou ka di kè nou tini, an réyalité, sé ta'y. É si sé ta'y, kijan ou ka sèvi évè'y? Ka nou ka fè épi tout kréyasyon a Mèt-la? É èskè menm nou ka rimèsyé'y pou tou sa kè i ban nou? Pou tou sa kè i mèt a dispozisyon an nou? Ki dispozisyon an nou jistèman parapòt a tou sa? É wi, Papa, ou té ja pran dispozisyon adan pawòl-la pou aprann nou tou sa, é asiréman osi pou kè nou pa janmen oubliyé sa. Mèsi anpil, Papa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.